Ga̱a guun cheꞌe̱ síí cuꞌna̱j Juan caꞌmii natáj soꞌ cheꞌé Jesús nichru̱nꞌ chráá cuꞌna̱j Jordán, ne̱ caꞌnaꞌ queꞌe̱e̱ ndoꞌo yuvii̱ rihaan Juan cuno nij soꞌ nana̱ caꞌmii Juan a. Dan me se cutaꞌ ne Juan man nij yuvii̱ cuchumán rá nana̱ caꞌmii natáj soꞌ ado̱nj. Ga̱a ne̱ caꞌanj Jesús chráá cuꞌna̱j Jordán rihaan Juan cuta̱ꞌ ne Juan man Jesús, rá soꞌ a. Tza̱j ne̱ veé dan me se ne caꞌve̱j rá Juan cuta̱ꞌ ne soꞌ man Jesús maꞌ. Ma̱an se cataj soꞌ rihaan Jesús a: ―Me cheꞌé ꞌnáꞌ so̱ꞌ cuta̱ꞌ ne ꞌu̱nj mán so̱ꞌ ga̱. Tana̱nj ma̱ꞌán so̱ꞌ me síí vaa cheꞌé cuta̱ꞌ ne man ma̱ꞌanj na̱nj á. Xa̱ꞌ ꞌu̱nj, tza̱j ne̱ ne nó xcúún ꞌu̱nj cuta̱ꞌ ne ꞌu̱nj mán so̱ꞌ maꞌ. Ga̱a ne̱ cataj Jesús rihaan soꞌ a: ―Caꞌve̱j so̱ꞌ cuta̱ꞌ ne so̱ꞌ manj á. Da̱nj quiꞌya̱j níꞌ cheꞌé se no̱ xcúún níꞌ quiꞌya̱j níꞌ nu̱ꞌ se vaa me rá Yaꞌanj quiꞌya̱j níꞌ ado̱nj. Da̱nj taj Jesús rihaan Juan, ga̱a ne̱ cutaꞌ ne soꞌ man Jesús a. Quisíj cataꞌ ne Jesucristó, ga̱a ne̱ curiha̱nj soꞌ rá na, ga̱a ne̱ ta̱j niꞌyo̱n naxraꞌ rej xta̱ꞌ, ne̱ queneꞌen soꞌ se vaa nanij Nimán Yaꞌanj rej xta̱ꞌ, ne̱ ase vaa chaꞌaa̱n roꞌ, vaa Nimán Yaꞌanj curuviꞌ yoꞌ rej xta̱ꞌ nanij yoꞌ raa̱ Jesucristó a. Ga̱a ne̱ rej xta̱ꞌ caꞌmii Yaꞌanj rihaan Jesucristó, ne̱ dan me se cataj Yaꞌanj a: ―Taꞌníí ꞌu̱nj síí ꞌe̱e̱ ndoꞌo raj man mé so̱ꞌ, ne̱ niha̱ꞌ ndoꞌo raj niꞌya̱j mán so̱ꞌ ado̱nj. Ga̱a ne̱ cavii Jesucristó tuꞌva chráá cuꞌna̱j Jordán, ne̱ caꞌanj soꞌ va̱j soꞌ rej tacaan, quiꞌyaj Nimán Yaꞌanj a. Ne̱ 40 ya̱ güii guun rá Síí Chre̱e tiha̱ꞌ yuꞌunj Síí Chre̱e man Jesucristó cheꞌé rej guun rá soꞌ quiꞌya̱j Jesucristó cacunꞌ a. Ne̱ a̱ ꞌó xcoꞌ chraa ne cha̱ Jesucristó cunu̱ꞌ 40 güii yoꞌ maꞌ. Ne̱ 40 ya̱ güii quisíj Jesucristó tocoꞌ Jesucristó xꞌnaa man maꞌa̱n soꞌ cheꞌé se aráj gue̱e̱ soꞌ rihaan Yaꞌanj, ga̱a ne̱ naꞌaan ndoꞌo rque Jesucristó a. Dan me se cuchiꞌ Síí Chre̱e rihaan Jesucristó, ne̱ cataj soꞌ rihaan Jesucristó a: ―Sese ya̱ ya̱ Taꞌni̱j Yaꞌanj mé so̱ꞌ, ne̱ cata̱j so̱ꞌ rihaan yahij nihánj se vaa gu̱un yoꞌ rachrúún cha̱ so̱ꞌ á. Ga̱a ne̱ cataj Jesucristó rihaan soꞌ a: ―Danj Yaꞌanj taj: Nuveé ina̱nj se chá me se achiin rihaan yuvii̱, ne̱ caꞌve̱e ca̱yáán sa̱ꞌ yuvii̱ maꞌ. Tana̱nj achiin cunuda̱nj snana̱ Yaꞌanj cuno̱ yuvii̱, ne̱ veꞌé ca̱yáán yuvii̱ ado̱nj. Ina̱nj da̱nj taj Danj Yaꞌanj ―taj Jesucristó rihaan Síí Chre̱e yoꞌ a. Ga̱a ne̱ caꞌanj nica̱j Síí Chre̱e man Jesucristó chumanꞌ Jerusalén, ne̱ tacavii soꞌ man Jesucristó raa̱ nuvií noco̱o, ne̱ cataj Síí Chre̱e rihaan soꞌ a: ―Sese ya̱ Taꞌni̱j Yaꞌanj mé so̱ꞌ, ne̱ güe̱j so̱ꞌ, ne̱ nani̱j gue̱e̱ so̱ꞌ rihaan yoꞌóó á. ꞌO̱ se Danj Yaꞌanj taj: ꞌO̱ aneꞌ Yaꞌanj suun rihaan nij se‑mo̱zó soꞌ se vaa cu̱tumé nij soꞌ mán so̱ꞌ, ne̱ caráán raꞌa nij soꞌ mán so̱ꞌ se̱ gaa na̱nj caco̱ꞌ cheꞌé so̱ꞌ yahij a. Ina̱nj da̱nj aꞌmii Danj Yaꞌanj a ―taj Síí Chre̱e rihaan Jesucristó ado̱nj. Ga̱a ne̱ cataj Jesucristó rihaan soꞌ a: ―Tza̱j ne̱ ne nó xcúnj qui̱ꞌyáj da̱nj maꞌ. ꞌO̱ se taj uún Danj Yaꞌanj a: Se̱ guun quiri̱ꞌyunj so̱ꞌ man Yaꞌanj Síí ꞌNi̱j Raꞌa man níꞌ, ne̱ ti̱háꞌ so̱ꞌ man soꞌ maꞌ. Ina̱nj da̱nj aꞌmii Danj Yaꞌanj rihaan níꞌ ado̱nj ―taj Jesucristó rihaan Síí Chre̱e a. Ga̱a ne̱ nica̱j Síí Chre̱e man Jesucristó caꞌanj soꞌ raa̱ ꞌo̱ quij xca̱a̱n ndoꞌo uún a. Ne̱ tihaa̱n soꞌ man nu̱ꞌ chumanꞌ na̱j rihaan chumii̱ rihaan Jesucristó ado̱nj. Dan me se cataj uún Síí Chre̱e rihaan Jesucristó a: ―Gu̱un chij so̱ꞌ rihaan cunuda̱nj chumanꞌ na̱j rihaan chumii̱ qui̱ꞌyáá ꞌu̱nj, sese canicu̱nꞌ ru̱j so̱ꞌ naꞌvi̱j so̱ꞌ rihaan ꞌu̱nj á ―taj Síí Chre̱e yoꞌ rihaan Jesucristó a. Ga̱a ne̱ cataj Jesucristó rihaan Síí Chre̱e a: ―Naxu̱u̱n yaníj so̱ꞌ mán so̱ꞌ, Síí Chre̱e. ꞌO̱ se Danj Yaꞌanj taj: Rihaan o̱rúnꞌ Yaꞌanj Síí ꞌNi̱j Raꞌa man níꞌ canicu̱nꞌ ru̱j so̱ꞌ, ne̱ a̱ ꞌó rihaan tuvíꞌ so̱ꞌ se̱ caꞌvee naꞌvi̱j so̱ꞌ maꞌ. Da̱nj taj Danj Yaꞌanj ado̱nj ―taj Jesucristó rihaan Síí Chre̱e yoꞌ a. Ga̱a ne̱ tanáj Síí Chre̱e man soꞌ caꞌanj Síí Chre̱e yoꞌ, ga̱a ne̱ cuchiꞌ nij se‑mo̱zó Yaꞌanj rihaan Jesucristó rqué nij soꞌ me maꞌa̱n se achiin rihaan Jesucristó a.